The gift of life, gift of the Holy Spirit. At the same time, you know, education, the flame, no, learning through living out as church, through study, et cetera. Kaya education towards communion. Then you will see here, ining libro, yan ang Bible, no? The scripture, the word of God, revelation, pagpamidbid kan mahal na Diyos, istorya kan satuyang kaligtasan. Diyan ta man nahiling an kapinonan o an agi-agi kan satuyang simbahan. So the scripture, which is the soul of theology, the word of God, the word, no? Kaya yaon digdi, mahalaga man sa satuyang education, no? The word of God, the gospel, revelation, the good news. And then, yaon man digdi, nahiling po nindo ang image kan simbahan. May cross, no? Symbol of Jesus Christ, the sacrifice, the Eucharist. Tapos, mga tawo, no? The living church, no? Ini ang simbahan. Asin yaon digdi ang mga tawo, asin simbolo ni Jesus. Iyo ini ang magiging focus kan satuyang reflection po ngunyan. Ini yung to understand a little bit more deeply what the church is, the church. And then, yaon digdi ang tulo, no? Symbolic ini. Inot, tulo, symbol of the Trinity, no? The Trinity. The Father, the Son, and the Holy Spirit, which is the model of communion, no? The Trinity. The mystery of the church, the mystery of the church comes from the Trinity, intimately linked with the Trinity. In the same manner, ining tulo is also symbolic of the family. The family as the basic unit of a community, of the church. Ang pamilya, diyan minapoon ang bokasyon, diyan minapoon ang pangapodan, diyan ta nanunudan ang pagkamoot, maging community. So, the family. It is also symbolic because ining pamilyang ini, ining mga taong ini, naglalakaw sa sarong paghiling palaog sa simbahan, inside the church, no? On a journey, on a journey. Kaya tama tong pasiring, no? Pasiring is journey, on the way, which is symbolic of synodality. All of us walking together, walk together, palaog sa simbahan. At baptism, in baptism, we become members of the church. Yan ang sabi ni Pope Francis, yan ang satong identity card because of baptism. Kasudma yaon ako sa Tambo. After the Mass, nahiling ko na nagralaogan na sa mga nanay saka mga tatay, daradara an saindang mga aki. And right there and then, I had a new appreciation for baptism. These will become new members of the church. And I saw parents bringing their children, they want their children to become members of the church. No? Maybe iba-ibang pag-isip, pero there I